ជីវិតអស់ជីវិតដួលដង។ ពួកយើងអ្នកកើតជាកូនចៅញាតិផៅសន្តាន បានគិតធ្វើបុណ្យបូជាគុណ ដោយមានអាត្មាលើកអត្តនមញ្ញថា បូជា ច បូជនីយានំ ឯតម្មង្គលមុត្តមំ។ ការបូជាដល់បុគ្គលដែលគួរបូជា កើតជាមង្គលដែលឧត្តម។ ព្រោះឆ្លងថ្ងៃនេះ ពួកយើងផងទាំងឡាយបានបូជាបុគ្គលដែលគួរបូជា ចាត់ថាមានមង្គលកើតឡើងហើយ។ ថ្ងៃនេះពួកយើងមកបូជាមួយហៅថាបូជារូប បានសក្ការៈបូជារូបផនគុណយាយ ដែលបានថាយទុកពីតនមានជីវិតរស់នៅ។